Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, re·baenggipa election-na leadership susaani Sangma aro Sangmani gisepo. GSU-rang sorkarko skie on·ani bidingo galchipanina matnanga. Dos gri obostao ga·akgiparang uamangko arrest ka·anina warachakanga. Jowai Sonapur re·gipa rama be·waka. Resubelparao niam gri chu badinggipako rim·a. Chu·gimikgipa koborrang. All India Trinamool Congress ia re·baenggipa 2023 bilsini election-na NPP-ni dilgipa MDA sorkariko Garo Hills-ni gita ra·ona mongsongenga. Indiba Khasi aro Jaintia Hills-o AITC-ni gimin mamingkon knana man·kuja. Garo Hills-o ia re·baenggipa election-na MDA aro AITC-ni gisepo mingsana gisik on·a. Indiba Khasi aro Jaintiarangni badiana bate vote on·bata uo pangchakesa Garo Hills-ko dilnagipa sorkarko ia 2023-o mongsongenga. Khasi rokrok kam ka·e, bangki man·kugijagiparangkode, election matchota jaman, Conrad Sangma Chief Minister ong·mani ra·angpiljok tangkarangko. Block-antichini ra·angpile mena, ia scheme-ko galchipe donjok. Manderangna, kangal cholgrirangna, grapli grapli am·giparang donga, changa, chingchi re·bai re·bai. Aiao sir, na·aba scheme-kode gimiknade tikatna man·jawa. Chingade scheme-koba am·jawa, chingade alamala kangal cholgribe. Chingade saobade randina, saobade seapa dongjana, gale katjokna am·giparang. Maiko hai ini sikude. Chingade michu badinge cha·wa, michu palna mangmang 3000 mangmang on·oba, dakchakani ong·begen, chingade scheme-koba nangjawa. Saobara wak bi·sa ra·e jilnana. Saobara ba·ra doke, Koch Hajong dakgiparangde, ba·ra doke, Rabharangde, ba·ra doke, palna kildingna dakgiparang. Ia gimik manderangni neng·nikaniko ma·sie practical ong·e, ma·giparang, noktangtango dongeba chonchonna kamrangko ka·e, segipani kamai ka·a baksana supplement ka·na gita, dakchakpa gita, gudak chanchoka gita, noktangna maikobade dangdikeba man·dape on·na man·gengipao, tangka bitchil, seed money, 5000 dake noktangprakko a·bachengatahachim. Iako mai dakahana, galchipe donengjok Conrad Sangma Chief Minister ong·a jaman. Da·ode chinga RTI-rang ka·jok. Assembly-o chinga iarangko amramjok. Sing·dojok. Halla gulla ka·jok. Da·o ia tangkarangko, JICA-ni aroba World Bank-ni tangkarangko, ia manderangni livelihood program-na, manderangni janggi tangani gadangko tang·doatna kam ka·gipa tangkarangko bachi bachiba divert ka·e, misappropriate ka·e, skatang jakkalsrete mena, da·o election sokmani, FOCUS-ni bimung done mena, bisongde da·o noktangprakko 5000 5000 dake mena, on·na ma dakpronga. GHB angbo Chief Minister iakon aganengane. Niba ripengrang. Ia bilsi bri, maina bachia tangkako donjok? Na·simang sing·na nanggen. Ia bilsi bri on·anga ong·ode, gimikna tikeba badeangpilgnokchim. Bilsianti iarangko on·na man·na gita ia program-ko ia scheme-ko a·bachengatahachim ripengrang. Uni gimin, iako manderangde gipinrangde aganenga. NPP-rangba da·o 5000 5000 on·engana nimna. NPP-rangni ong·ja ripengrang. Sorkarini tangka, public-ni tangkako on·enga, nang·ni angni tangkako on·enga. Iako na·simang gimikan apply ka·bo, na·simangni man·na nanggnigipan, na·simang sakanchen nokanchen entitled ong·giparang, na·simang iano apply ka·e, na·simang iarangko man·na jotton ka·rimbo. Songsalna on·kange kam ka·gipa aro Baghmara Garo Student Union-ni President Shri Greneth Sangma MDA sorkarini ku·rachakgimin kamrangko ka·jani gimin duk ong·e agananga. South Garo Hills-an galchipako man·gipa aro nambatgijagipa district a·doko ong·a ine Student Union-ni dilgipa aganangaha. MDA sorkari a·bachengo skie on·aniko a·dok gimiko namdapatna mongsonga, indiba skulrangni obosta grijok. Bilsi bri ong·aonan sorkar mamingkon dakangja. Bang·bata skulan obosta gri aro taridapataniko nanggipa ong·achim. GSU-rangni baitaba changna mol·molonan Education Department-ni gitaba mamingkon simsakatja. South Garo Hills-o obosta gribatgipa skul Balkam Asim Deficit Upper Primary School ong·a. Ia skul March jao balwa duri aro stil onani a·sel nosto ong·angaha. Aro ia district-o bang·a skulrang taridapataniko nanggipa ong·a. Jekai Dokgri Government LP School, Bagangri Government LP School, Mitdikgri Ad Hoc Secondary School, sorkarni simsakgijani a·sel bang·bata bi·sarang obosta gri skulrango poraina nangenga. Shri Sangmani agandapatanio bang·bata skulan teacher gri aro bi·sarang teacher grioba skul re·a. Ge 50 skulrango skigiparang dongtokja aro bang·bata skigiparang kamtangchina re·bagija donga. Ia gimikan Education Department-ni officer-rangni gita district-o maming inspect ka·ani dongjani a·sel ong·a. Uni jamano da·o bang·a school-rango, dingtang dingtang school-rango, dosogrirango, jekai mijao dingtang dingtang school-rangoni sokbaenga, teacher dongchakram bijagiparang. Niki school nok dongjan baksana teacher-rangba dongja. Niki ia reason-ko sandigenchim ong·ode, haida bisongni SDSEO-ni aganchaka gitade, bisong gimik school teacher dongjagipaon sakprakde bisong watatachimna teacher-rangko, indiba ia teacher-rang appoint ka·ani jamanode, director-chi anggen, saoba MLA-chi anggen, saoba minister-chi anggen, dakenba bisong an·tangtang transfer ka·e ra·emingna, badiaba school-rangode teacher dongjengan bia aganchaka. Indiba jeba ong·bo, niatgenchim ong·ode government-ni fail ong·aniko an·ching nikna gita man·a. Maina namen ka·dongachim ia government-na, education-ko top priority dake bisong ra·ani gimin. Indiba batesa namjabatgipa obostaona sokbaha gita nika. Maina bang·a teacher-rangko galani a·sel, aro dakemna school-rangko chipani a·sel, bang·a neng·nikanirangko songni nokni manderangna neng·nikaniko man·enga. Nigimin angni mol·molatani government-ko, school authority-rangko angni mol·molatani ka·sapae school-rangko visit ka·enba bano teacher donga dongja, aro badiao school building donga dongja, iarangko niroke dakani na·simani kam ong·a. Tura police-rang sak 73 manderangko Rimpu Baganoniko July jani 22 tariko rim·a. Koborko man·ani gitade obostao ga·akgipa manderangoni sak 73 manderangko jail-o donenga. Obostao ga·akgipa manderangni aganani gitade uamang uamangni mikchagiparang baksa rorambagipasa ong·achim aro maming kragija kamrangko bak ra·gipa ong·jachim. Police-rang uamangko patokchina rimange register-o sign ka·na agananga aro uamangni voter ID-rangko ra·rika aro phone number-rangko track ka·a. Aro saksa me·chikni aganani gitade police-rang uamangko pale cha·gipa ine ku·chakna draa, indiba uamang ku·chakja ine parakatangaha. July 22 tarikora chingara nigin ronasa re·angachim. Dake mingna rona re·anga, nigin ronani re·ango da·ode chingara a·palora mikkarang maibani gimin, wae mingna sosiani gimin, room ra·e mingna nigin mikchagipa ming, nigin name maibai ronanisa re·angachim ro, inora da·ode uno re·angmitingo tik-tak ian police-rang sokbae mingna chingko police-rang raid ka·a. Dake mingna jamande raid ka·e mingna chingko dake maibai mingna dona, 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 dona jamande. Done mingde wal sari eko chingko maibaona medical ka·na ine mingna rimanga. Dake mingna rimanga rimba, rimanga rimba dake dongaia, chingko ka·ja. Dake mingna jamano chingko unoni rimba, thanachi rimangpile mingna jamande changgni rimanga rimba dake mingna thanao rimangpile mingna chingko dona, de pring mai bajirang ong·onoksai, 4 baji, 5 bajirang ong·nokon, ningkode gualengaha, dake mingde unona rimange mingna chingko thanao dake done mingna, jamande bisong agana, na·songko medical ka·na nanggen ine agana, dake mingna medical ka·na chingara da·on jokai re·angna man·genma, jokaigenma, unora bisong agana, na·song medical ka·na nanggen, dake mingna medical ka·ani jamande na·song parents-rangko okamate mingna re·angna man·gen ine chingko tol·a, dake mingna jamande chingaba mai bajirango ka·na nanggen, unora 7, 8 bajio ka·na nanggen ine agana, pring Sonibar, 23 ga·akaia jokonamo, 23 pringo. Dake mingna chingko 7 bajima 8 bajio rimanga maternity-ona, dake mingna jamande uno medical ka·na chinga senga, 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 jamande chinga medical ka·na agano chinga ka·jachim ro, dosara dakja, dosara dongja ine mingna medical ka·jachim, unora chingko medical ka·jani gimin bisong dingtang case-o gala, dake mingde medical ka·jani gimin bisong chingko Robibar. Pring seng·achipak ia jani 6 tariko Jowaini Sonapur re·gipa highway changsatai a·a be·wakani a·sel Sonapur disongo block ong·attaia. Baitaba salna jringjring mikka waani a·selo a·arang nom·e ro·ongrang romrome ga·akpaa aro rama gimikon pindapaha. 12 baji gape soroko heavy traffic rama damgnichipakan ong·anga. Ru·utgenchimoba District Administration aro HHAI ramako tariatna bakan joton ka·a. September jani 6 tarik pring 10 baji minit 45 jolrango Tata Nano gari number AS 18 D 3494 niamni kosako chuko black palgiparangna badinganiko Dekachang aro Nangaburi, Resubelpara North Garo Hills-o rim·a man·a. Gariko Resubelpara Police Thana-ona ra·baha aro niamo pangchake kamko ka·anggen ine parakatangaha. Gariko am·sandianiko dakon 60,000-rangni gita churangko man·aha. Man·giminrangoni Kingfisher, Tuborg, Royal Stag, McDowell, OC Blue, Blenders Pride-rang ong·a ine koborko man·soaha. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.